Ɛn nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac thi̱n ba kä liŋ kä Nuɛr Online TV, bia kä mal ɛn dämandun ni cäŋ kuɔth nyɛk. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö bä ruacni ti̱ti̱ bä kɛ nyuak kɛ yɛ kɛ nhiam, banɛ ruac kɛ kui̱ South Sudan, kɛ kɔrɛ ba ruac kɛ kui̱ Ethiopia kä Gambela, kɛ rik tin kɔn di la̱t kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ riɛk banɛ liŋ rɛy wec kä South Sudan, ɛ ta̱a̱dan ɛn ci ko̱r tuaak kä jɛ. Duundɛ ko̱r ɛmɔ lat kɛ jɛ ɛn ɣöö ɛ rɛy wec kä Unity State, ca lat ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan ca kɛ näk thi̱n, kä kam Nuɛrɛ kärɔ̱diɛn kä Panyijiar County. Ci County Commissioner Gabriel Magogbol cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Kɛn nɛy tɔ̱ näk kɛ kɛn nɛy da̱ŋ ŋuan tɔ̱, wa jɛn ɛ revenge attack, kiɛ jɛn ɛ cut mi cuɔl kɛn na kɛ jɛ. Kɛ kui̱ ko̱r mi cɛ tuɔɔk ni kɛ ruɔ̱n 2018. Ko̱r mi cɛ tuɔɔk ni kɛ run 2018, ci wä, dee kɔn lar ɣöö ti kɔrɛ kɛ run diaal. Ti kɔn kä ruɔ̱n 2024 ɛn täämɛ. Mi nyuuth ɣöö kɔrɛ tëë kɛ run ti cuɔp kädɛ, dee tëë kɛ run ti cuɔp kɛ 6. Ci jɛn cut ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä ca nɛy ŋuan, ti gaat Nuɛri kiɛ wutni Nuɛri, ci yieykiɛn cikɛ bath ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Kä na̱k kɛ kɛ gua̱a̱th mi wa kɛn jiɛn kɛn i̱ cua kɛ kulɛ wä pɛth ɛ ji̱ tɛ̈riɛn, wa cua nɛy ti cuɔp kɛ ŋuan tɔ̱ cua kɛ näk kä Unity State kä Panyijiar County. Ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, Nuɛrɛ dee kɛn guic kɛ duɔ̱p in gua̱a̱th dan a dee kɛ naŋ nhiam. Nɔmɔ ɛ riɛk kɛl mi cɔɔdɛ lat. Ŋot ɛ bä rɛy wec kä South Sudan. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Wa ci ja̱a̱ŋ bä cikɛ nyieny kärɔ̱diɛn rɛy wecdiɛn kä Cuɛbɛt kä Lake State. Ruac kɔn kɛ tin kɔn ɛ lat kärɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Cikɛ Nuɛrɛ kärɔ̱diɛn li̱wä. Ɛ mɛni ja̱a̱ŋ kamnikiɛn. Wa gɛ nɛy ti ko̱rdan ci tuɔɔk kä Lake State kam ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Wa kɛ thuk duël ɛ da̱ŋ rɛw nyieny tɔ̱. Ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ ci nɛy ti cuɔp kɛ bärɔw cikɛ li̱w kä kɛ. Tuɔɔkɛ kɛ cäŋ kä 4 kä pay wä rɛw ti kɔn thi̱n ɛ ruɔ̱n 2024, ɛ kɛ rik kɔn lat kɛ run rɛy wec kä South Sudan. Ŋot ɛ thilɛ mal mi gɔaa mi tekɛ Nuɛri kamnikiɛn kä thilɛ mal mi gɔaa bä mi tekɛ kam ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛ rik kɛ rik ti di̱t ti go̱o̱r kumɛ South Sudan kɛ ɣöö bɛ kɛ rialikä. Jɛn da̱a̱n diɛɛl liŋ. Lɛr rɔ̱diɛn ɛ bal ŋäc jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruac mi ca lat mi ci tuɔɔk bä kɛ cäŋ kä 4 kä pay wä rɛw, rɛy wec kä Kenya kiɛ kä Nairobi, nɛy tin kɔn ti la kumɛ South Sudan. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö kumɛ South Sudan, nɛy ti ca ba̱ny raar kiɛ nɛy tin kɔn tin lo̱k kɛ kumɛ South Sudan tin kɔn i̱ kumɛ South Sudan i̱ kɛn ɛ lo̱k. Wa buɔ̱n tëë ca gak raar rɛy mal kä mëë ca la̱t ni kɛ ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ bädäk ɛn ɣöö ba kui̱ny gui̱n ba jɛ la̱t cua kɛ gak raar thi̱n ɛn mal ɛmɔ. Wan täämɛ rɛy mal kä mi cɔal kɛ Tumani Peace Initiative dan ɛn ca rialikä lat kɛ rɛy wec kä Nairobi. Ca lat ɣöö ci mal ɛmɔ cɛ wee gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa ca jɛ tuɔɔk kɛ cäŋ kä 4 kä pay wä rɛw ruɔ̱n 2024. Min ku kɔn lɛ liŋ jɛn ɛ, wa ci lɔcni ɛn ti ŋuan cikɛ tɛth kɛ ɣöö nɛy tin kɔn ti ci wä gɔaa mal kɛ nɔmɔ kiɛ wä dul kɛ nɔmɔ. Wa kɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Wa gul naath gul kɛn diɛɛr kɛ ta̱a̱dan ɛn wä South Sudan wëë kɛ jɛ, ta̱a̱dan ɛ li̱w naath kɛ jɛ ni ciaŋ, ta̱a̱dan ɛn ci kumɛ cɛ wä gɔaa kɛ jɛ. Wa ci lɔc naath tɛth ɛlɔ̱ŋ, ko ci ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ wä ɛ rɛy duɔl kɛ nɔmɔ kä Tumani Peace Initiative kiɛ Tumani mɛ la duŋ malkä mɛn luɔc kɛ kumɛ South Sudan, politician nikiɛn kiɛ buɔ̱n diaal kɔn tin ruac kɛ South Sudan kɛ ɣöö dee kɛn South Sudan jakä cuŋ. Wa ca kɛ luɔc markä kiɛ ca jek ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bi mal ɛmɛ bi yik a mal kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa rɛy mal kä nɔmɔ ti General Kuɔl Manyaŋ thi̱n, wa ti Paganda Mum thi̱n, ti Radadiɛn Oyaydɛŋ ti thi̱n, ti Puɔl Malɔŋ thi̱n, kɛ Stephen Buay, wa kɛn diaal tekɛ ɛ rɛy mal kä nɔmɔ, Tumani Peace Initiative. A lo̱c jɛn ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ kɛ ɣöö dee South Sudan derɛ tekɛ mal. Jɛn naan go̱r nɔ bä nyuak yɛn it kɔn tin go̱r kɔn liɛŋ kɛ ruacni kɛ kui̱ South Sudan. Banɛ nyɔk jek mi dɔ̱diɛn kɛ kui̱ lɛr South Sudan. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi banɛ ruac mi banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ Gambela kɛ Ethiopia. Nɛy ti kɔn ti la Nuäär in te Gambela kɛ ta̱a̱dan ɛn jek kɛn ciaŋ bec kɛ jɛ rɛy wi̱c kɛ Gambela. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ mi ji̱ ram la lɛ rial liŋ gua̱a̱th ɛmɛn ɣöö tëëkɛ ram ca näk kɛ Itaŋ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw ti pay wec ci kumɛ mi la kumɛ Gambɛl ram dan la kuäärä nhiam. Misali mi tuundan la president kä Gambela kä Ethiopia, kä Gambela State. Wa jɛn cɛ raandɛ jak ram mɔ, ram kɛl kä nɛy tin pɛl pɛl in kɔn ti la nɛy tin kɔn lat kɛ ti jiäk la kɛ wi̱i̱ a go̱o̱r kiɛ bi kɛn ŋa̱c kɛ ŋa̱ni. Wa mi cɛ jiɛn ya jak kä i̱täŋ kɛ ɣöö riɛk tuɔɔk kä i̱täŋ. Wut Nuäärä nɔmɔ nak kɛ jɛ kä ŋɔdɛ, rɛy kakädɛ kä i̱täŋ. Gua̱a̱th mi cɛ wee, jɛn ɛ wee bɛrkiɛn wee kä thiec kɛ ɣöö kɛ bɛr gua̱a̱th mɔ ci nɛɛkiɛn ɛ näk. Ci bɛrkiɛn ɛ näk, bɛrkiɛn tɔ̱ ca ciötkiɛn ca lat bɛr da̱ŋ rɛw. Wa cu kumɛ go̱r ni wä ba kɛ investigate. Kɛ jɛn kɔr gua̱th ɛ pay wɛn tämɛ mi ruac kɔn ɛ kiɛ gua̱dan. Ca lat ɛ wä nɛnɛ. Wa bɛr ci kɛn rodiɛn muak kä rodiɛn ɛ lo̱ cikɛ lɛ te ko̱r kamnikɛn kä rodiɛn. Ti kɛn kɛ kɛ bɛlɛ mi te rɛy wec kä i̱täŋ wi̱ni mi. Nɔ. Ci kɛn ɛ wä nɔnɔ dee kɛ nyieny kiɛ dee kɛ rodiɛn moc kɛ riɛk. Mɛn kualɛ lar i̱ jɛn ɛ yɛn ɛ ko̱n lan nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rodiɛn dhan ca nöŋ ɛ wa yɛn ɛ wi̱du na ti cuŋkä ko ɛn pay wärä wä mɛ ɛ go̱r bɛr rɔ dee kɛn mi jiäk dee kɛn a lat. Bɛr ci kɛn mɛt tëë kɛ bɛr lo̱k ko̱r dee mal dee rɛ thi̱n kɛ bɛr nhɔk ɛ jɛn ɣöö dee ko̱r dee rɛ thi̱n. Tëë bɛr nhɔk kɛ mal kɛ bɛr ca mal ca jɛ nhɔk. Nɛmɛ ɛ mi tuɔɔk rɛy wecin wi̱nɛ mi kä Gambela kä Ethiopia. Mɛn diɛ lɛr bal ni kɛ kui̱ Gambela kä rɛy wecin cual kɛ Majang zone diɛ jɛ mi tëë ni ti ŋäc ɛ rɛy rɛk cual kɛ thi̱n ci mi̱i̱thu. Ɛnɔ ca lat ɣöö tëë kɛ highlander kiɛ police kɛl mi la gɛŋ in wi̱ni mi wa ca jɛ nɛk thia̱a̱ŋ kɛ cäŋ kɛ dhiec kä pay wärä ruɔ̱n ki̱n da̱a̱ in da̱ŋ rɛw ŋuan. Nak kɛ jɛ kä thi̱n ci mi̱i̱thu kä jɛn Majang zone. Majang zone ɛ wec kɛl kä wi̱i̱ Gambel. Gambel tëë kɛ do̱r da̱ŋ dhiec. Do̱r in di̱t ni jɛn kiɛ mɛn majority kɛ Nuääri, guɔ̱rkɛ kɛ ɛ minority ala Anyuak. Nyuak kɛ guur ɛ Majang, guɔ̱rkɛ ɛ Komo kä guɔ̱rkɛ ɛ Opo. Kɛn do̱r da̱ŋ dhiec ɛ tɔ̱ kɛ highlander ti kɔn te Gambela. Highlander ti kɛ guänh diaal kä wardan ni Gambela kɛn diaal. Highlander mɛ ko ti kɛn kɛ police bä tëë kɛ rɛy wec kä Gambela. Wa ɛn ram police mɔ tëë ɛ gɛŋ rɛy wec kä Gambela. Kä Majang zone ɛ jɛn gua̱thdan wa yiëëdɛ wa jɛ bath thi̱n. Kual kui̱ jɛn ɣöö ɛ ŋa mi näkɛ ɛ mi kɛ nɛy ti kɔn la Majang ni kiɛ kɛ bunykiɛn kä rɔ̱diɛn thil ram ŋäcɛ bat ci riɛk kɛ mɔ cɛ tuɔɔk. Rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi kä Majang zone kä thi̱n cu mi̱i̱thi ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Lɛr rɔ̱diɛn dee kɔn go̱o̱r dee kɔn dan ɛ la lɛr kɛ jɛ ɛ wun nɛnɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɛn ram tëë Gambela kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bi̱i̱dɛ ti cuŋ kä kɛ ta̱a̱ mal kä mɛ dan lɛr rɔɔdɛ. Kä wä tëë ni di lo̱k kɛ mal ti ca jɛ go̱o̱r nɔ dee mal dee rɛ thi̱n ɛ kɛ kui̱c ɛmɔ ŋuɛ̈tni dee kɛn ɛ go̱o̱r nɔ dee kɛn mal dee kɛn jakä nhiam. Kamnikiɛn kɛ wä dee kɛ do̱r dee kɛn ɛ kulɛ lua̱ŋ kɛ mi. Tëë kɛnɛ kiɛ gaŋ kɛnɛ. Ɛ jɛ la dan go̱o̱r nɔ dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl ban nyɔk jɛ kɛ lɛr rɔ̱diɛn cucɛ pär wec jɛn wä bi jɛ nyuak ɛ nasin kɔ̱kiɛn. Mi ji̱ ram mi jɛ di̱t ku subscribe. Kä go̱r nɔ ji̱n bi car bi ja gɔr piny gua̱th mɔ. Mi ji̱ ram mi nhɔk go̱o̱r dee kɔn wä kä live kɛɛl bä go̱r nɔ biɛ jɛ kä Facebook dä kä cäŋ kuɔth nyäk bi kɔn wä kä Zoom. Mi cɛ ja̱ŋ message kä Messenger dee kɔn wä kä Zoom. Kä dee kɔn ruac thi̱n nyin gua̱th dan lan interview la thi̱n so dee kɔn ti kɔn tin gui̱c in wä dee lat dee kɔn kɛ lat thi̱n thua̱a̱ŋ ɛ mi. Channel ɛmɛ ɛ cär lan ɛ nyin siasa kɛ ti dee na dak. But lat kɛn lääri kɛ kɛn information ni kɛ vital ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kiɛ kɛ ti go̱r kɛ no̱o̱ŋ dee liɛŋdiɛn dee jɛ no̱o̱ŋ. La information lan ka no̱o̱ŋ yɛmɛ kɛ ti wa no̱o̱ŋ guänh kɔ̱kiɛn tin kɔn in ca gɔ̱a̱r thi̱n ba kulɛ bi nyuɔk lat gua̱a̱th ɛmɛ. Thilɛ kɛ access mi ben direct kä guɔ̱ɔ̱rdan tuɔ̱ŋ ŋuan thi̱n, but la kɛn a ben kɛ information kɔn ya jek social media kɛn tin kɔn ca lath kä media ni a ce̱tkɛ Eye Radio, Radio Tamazuj ti kɔn kɛ radio ni kɔ̱kiɛn ti la ruac online kɛn dee tɔ̱ kɛn gua̱th kɔn la information ni la ka no̱o̱ŋ kɛ thi̱n ko biakä kulɛ liŋ. Kä no̱o̱ŋ kɛ tha̱a̱n yɛn bä kä YouTube media ni di̱t kɔn tin beric. Jɛ nan go̱r ni wä dee la̱r yɛ mi go̱r jɛ bi ruac kä cu dual, feel free, go̱r ni wä biɛ contact bi kɔn ruac kɛ tin kɔn dee nan naŋ nhiam. Ɛn biɛ tekɛ mal. Bye bye.